It feels fantastic. So let's hear it for the World Pipe Band Champions 2026, Simon Fraser! Fucking center. That's fine. Right on. Up there. Center real good. Three, four, four, three. Two, one.